Üwangne Kahwange kahtoknyu lingshao me wangdang ahngching lingyangki. Tüome cherubslan, ütahpa shongmokpalan, üne shongmokpalan mawe lingyangki. Tüo yome Lucifer-a ütahpa shongmokpa ja ngohyangki. Lucifer-a Kahwange lingpu yome, yasan yali shemei yaomapu ja, üne khongkümpu me naolangpu, wongnangpu ja she lingyangki. Ezekiel üpong 28 üleng 15 me ipu-a, Lucifer-a üjaopa üne khakshuwe ngohpu shongmokpa ja ngohyangki. Hüma-a hüshenne yasan yali meipu shongmokpa ja, i hangke kahshih ne meng, üne ite hangne wangdang mepu yeitampu shi. Lucifer-a i eilan yome khak wangngoipu, shemei yaomapu, üjaopa ja ngohyangki. Tüo jingne i-a helang katwong otao-e ngaiyangki. Kahwange lingpu yome, i üyongpa ne mengpu shingyange, i-a ota maohe-e taiyangki. Üne i-a lingpu Kahwang phei ja kih-e taiye wangyangki. I-a Kahwang phei she-o-e ngohpu jingne Kahwang-a yonge meiye shinge ngohyangki. Shaaji Lucifer-a Kahwang shotjing me shotlak jingne mong ngai. Üne Lucifer-a imu Kahwang ne menghu-e taiyangki. Ütam shingheimanpalan-e ipu-a, Isaiah üpong 14 üleng 13 hei 14 me nyanpu-a, Lucifer üngaopu she inang. Lucifer-a Kahwang phei nehoi sheyongpupa ne menghu, üne Kahwang phei shetaopupa shotjing me shothu-e taiyangki. Hatüo otapu kaiye Lucifer mükpo me tam. Tüo jingne iye ülao shongmokpalan ite khümne tamyangki. Iye ülao shongmokpalan phei, shenapu khei imante lo lamlak-a yonge nyaishampu toi ngohyangki. Shongmokpalan ütam-a Kahwang te nyampu kaiye Kahwang te wangshim haopu phei ngohyangki. Shongmokpalan ütam-a Lucifer ipu kih, ite ütahpa kih-e tai, üne khümne wang. Ite khümpu shongmokpalan woiyange, Lucifer-a Kahwang phei wehok ne tamyangki. Üne wangdang me wehok üyong ja ngai. Hüyangpoi Lucifer-a ütahpa shongmokpa yo mepu Michael jing wong üne wehok yeshingpe ngohyangki. Michael üne Kahwang shongmokpalan, Kahwang min me hokyangki. Michael hei Kahwang shongmokpalan phei wehok ye-okpu jingne, Lucifer-a i nying nying te mong yehümpe taiyangki, üne i-a dragon ja liye jaile yetai. Ütah te ngaipu üpong 12 üleng 7 hei 8 me hatüo wehok jeng teman-e ngenang. Sha-a wangdang me wehok ngai, Michael hüyange i wangdang shongmokpalan-e-o dragon phei hoklak jingne tai. Hüyange tüopa dragon hei yoi shongmokpalan-e-o hok, hüpoi iman-e ye-ok. Hüyange iman nyoi wangdang me shaaji yetüoh. Lucifer-a shongmokpa Michael phei nehoi ye-ok, hüma-a hangke Kahwang phei oklak. Shaaji Lucifer hei i shongmokpalan-a, Ütah te ngaipu üpong 12 üleng 9 me ngipu kih-e, hüyange tüopa dragon yeine tam. Hüke kahshih hüyange Satan shenyikpu hanghepa ülangpa pu-e, kahtoknyu no shepu lone tam, i hüyange i phei i shongmokpalan kahtoknyu te yeine tam. Lucifer hei i shongmokpalan kahtok te yeine tamyangki. Tüopa wehok üne kahtok te yeitampu me wange Lucifer te Satan shenyikyangki. Lucifer naowe tampu-a otapu me yeipu shaha yejepa, tüophei sheyongpu ne i-a Kahwange tene tam, hüyange kahtok te yeine tamyangki. Shaaji i shemei yaomapu wangngoipu-a jaiye-a ngaiyangki. Satan kahtok te yeipu-a, Luke üpong 10 üleng 18 me Luke-e hüke nyannang. Hüyange Jesuwe imante jane i, wang mepu Satan, wangpilangpu ke yit ütapu taowe ngeki. Lucifer jing yatu shao-a teman-e Ütah te Ngaipu üpong 20 üleng 10 me ngenang. Hüyange iman lo-e tampu kahshih-a, wün hüyange üyeng jom me, ümeken me tüopa yinmok hüyange talei hipa ngohnang, tüoken me hen. Hüyange iman wangnyak wangngai jinte üküm yenangpe shaoshipu ngohlak. Hatüo me shinge okpu ja-a, Lucifer-e i naowe tampu üne wangdang mepu yeiye tampu jingne Kahwang phei phu hahlak jingne tamnang. I yeipu nyih me muh wange iya Kahwang phei phu shemlak jingne tainang. Hüyangpoi Satan-e Kahwang phei aope-o wehok ye-oklak. Hangne teman-e ngepu kih-e Lucifer me, hashinne wongnang yahpoi, Kahwang shongmokpa Michael phei nehoi i wehok ye-ok. Hüma-a Kahwang phei hangke oklak? Tüo jingne shaaji Lucifer-a, i nan leiye Kahwang sheshao me-o hipei, i phei wehoklak. Hatüowa kahta ngohnang. Aope Kahwange kahtoknyu lingyangki, kahta-a shime yao mepu phei, i lipu me lingyangki. Eden pisha me üwangpa kahta Adam hei Eve nyi te, kahshih-e pu liye peiye tokyangki. Hüyangpoi hatüo pu-a kahshih yang she kahtam yenghan me nyanne pa yenang. Hüpoi aope teman Ütah te Ngaipu üpong 12 üleng 9 te leilak, tüome Satan shenyikpu ülangpa pu she nyanne teman-e ngenang. Ütam nahlangpulan-e ipu-a tüopa pu te kahshih-e leikhei-e tamyangki she inang. Aope teman Lucifer she minpu-a hanghi te leppu she leiwante, Lucifer she ipu-a Latin ngao me wangngai peipupa, yejema-a shom mepu sanha she ngenang. Aope Isaiah üpong 14 üleng 12 te leilak, hatüo me hüke nyannang. Wangdang mepu nang hangke yeipu, O napnang sanha, wangngai ju üha. Nang-a kahtoknyu te yeine tamyangki. Nang aowe hipak ja me jatlante naowe lei. Mapu scholars nahlangpulan-e taipu-a hatüo me Isaiah-e nyanpu-a Lucifer, Satan yang she inang. Hüyangpoi ütam me ipu-a Isaiah-e nyanpu-a Babylonian ahngpa ja jeng me nyanpu yang she tainang. Tüoyangpoi hatüo lili Bible me nyanpu-a, nang hei tao-a hangke leppe yah, hatüo kih-e tai-e tainang. Teman aope Lucifer jeng me leiyangki, shinge yahlak-a, ota maohepu-a yeilak shao me peinang. Yejema-a Proverbs üpong 16, üleng 18 me nyanpu kih-e, otapu-a ümengpa te woinang, hüyange jamloipu yaha-e yeitampu ngainang. Lucifer kih-e aope teman-o ota maohepu phei, ünyei yahhupu, üyongpa ne menghupu yaha phei kemlak-e, teman yeilak lam-a hatüo me muh wangnang. Yasanyali üling ngaipu kih-e muh Kahwang te minyongpu phei, i yi none ngohkema-a Lucifer tenyih hatüo kih-e yengoh ha shepu. Teman-e shinge yahlak-a, hipak pi me teman te Kahwange hanghi moiheman tam, hatüo me wang ngoiye ngohlak ne nganglak yang. Kahshih-a tenyih te ngoi she Kahwang phei phu hahlak jingne yamnang. Kahwang kahtalan menge tamlak jingne ngangnang. Kuh hei laipu, ünyei yahhupu, ota maohepu, wangshim yephapu, Kahwang ngao, nane yoi nyu hei pa ngao yejaipu üsheiya, kahshih mepu toi ngohnang. Teman üsheiya, Lucifer kih-e yeyeilak jingne, üne kahshih-e lingpu toi me yeyeilak jingne kentinge ngoh ha. Pushoi. Hatüo video nang lengpu ne mengkema-a like, share, üne comment ne mengkei. Üne hatüo kihpu video leihu kema-a, chingmei lam linge subscribe ne mengkei.